ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᑕᐅᓴᓐᑏᑦ ᐅᖓᑖᓅᓕᖅᑐᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᐅᑦ ᐃᓅᕕᖃᖅᓯᒪᕗᑦ ᓄᓇᒥ. ᐃᓅᒐᓱᐊᕐᕕᖃᖅᓱᑎᒃ ᓯᑯᒥᒃ ᓄᓇᒥᓪᓗ. ᐃᓅᒐᓱᐊᕐᕕᖃᖅᓱᑎᒃ ᓯᑯᒥᒃ ᓄᓇᒥᓪᓗ. ᓂᕆᐊᑦᓴᓯᐅᕐᕕᒋᑦᓱᒋᒃ ᐊᕐᕌᒎᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᑕᕐᓂᖏᑦ ᒪᓕᑦᓱᒋᑦ. ᐃᓄᐃᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᓄᓇᒥᒃ ᐊᖏᔪᒻᒪᕆᒻᒥᒃ ᐊᓂᕐᕋᓯᒪᕕᖃᖅᑯᑦ ᐊᒥᓱᓄᑦ ᑎᑭᒋᐅᖅᐸᑦᑐᓄᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᓪᓗᐊᖏᑦᑐᒥᒃ. ᐊᕐᕌᒍᒐᓴᕐᓂ ᐊᒥᓱᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᓐᓇᐅᒪᒍᓐᓇᓯᒪᕗᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᒃ ᖃᐅᔨᒪᒍᓯᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᓱᑎᒃ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᕐᕌᒍᓂ 50-ᓂ ᐊᓂᒍᖅᑐᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑑᑉ ᐊᕙᑎᖓ ᖃᐅᔨᒪᓇᕈᓐᓇᐃᓕᐅᒥᓯᒪᕗᖅ. ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒥᑎᑐᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᓂᕐᕋᒥᓂᒃ ᕿᒪᐃᒋᐊᖃᖃᑕᐅᕙᓕᖅᑯᑦ ᑲᑎᒪᖃᑎᖃᕆᐊᖅᑐᖅᓱᑎᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᓯᕗᓕᖅᑎᓂᒃ ᐃᑲᔪᖃᑕᐅᒋᐊᖅᑐᖅᓱᑎᒃ ᓵᖓᓯᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖅᐸᐅᓕᖅᑐᒥᒃ ᐅᓪᓗᒥ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᕆᓕᖅᑕᖓᓂᒃ. ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ICC-ᖑᓂᕋᖅᑕᖅ ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᑦ ᑲᑎᒪᓂᔪᕙᓕᖅᑐᓄᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᑦᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒍ ᐊᐃᓯᒪᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑐᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᐊᒥᓱᓂ. ᐃᓚᒋᔭᐅᔪᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᑲᑎᒪᕕᕐᔪᐊᖓᑕ ᐃᓂᓪᓚᑎᖅᓯᒪᔭᖓᓄᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒻᒪᕆᒻᒧᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᓪᓗᒍ UNFCCC-ᖑᓂᕋᖅᑕᒧᑦ. ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᖃᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖃᖅᐸᑦᑐᑦ COP-ᖑᓂᕋᖅᑕᒥᒃ. COP27 ᐊᑑᑎᓚᐅᔪᖅ November 2022-ᖑᑎᓪᓗᒍ Sharm el-Sheikh, Egypt-ᒥ. Today, Inuit reality has become a global reality. And therefore, in the Indigenous Caucus, and in the work of the collective world here at the COP, we stand in full solidarity with those who are, like we have been for decades, directly affected by climate change. We have set forward a mission to put the ones that are accountable. It's the biggest polluters out there. It's those countries that have pledged to reach their goals, their climate targets. We are here for this. This is the reason we are here in Egypt and why we have to continue to fight. I'm trying to show them my perspective, what I see today in the north, especially during winter, compared to 20 years ago when it was much more easier to travel on ice to go hunting or camping. My goal here is to ensure the voices of Inuit and the Arctic are heard and push for stronger, faster measures to halt the devastating impacts of climate change in our Arctic and around the world. In addressing the issue of climate change and global warming, I want to say to the international community, the time has come to stop debating about climate change. It's time for the international community to take action. COP27 ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖓᓄᑦ Egypt-ᒦᑦᑐᒧᑦ ᐅᑎᕐᓂᐊᒥᒐᑦᑕ ᓯᐊᕈ, ᑕᑯᒋᐊᑲᐃᓐᓇᑕ ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ. ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᑐᑭᓕᒃ ᐊᑯᓂᐅᓕᖅᑐᒃᑯᑦ ᓂᕈᒥᑦᓯᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᑉ. ᑕᐃᒪᐃᓚᕿᔭᐅᒍᑎᓕᒃ ᐅᖅᑰᒍᑎᑦᓴᔭᐃᑦ ᐃᑯᐊᓚᒍᑎᐅᕙᓐᓂᖓᓄᑦ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒋᑦ ᐊᐅᒫᓗᑦᓴᔭᐃᑦ ᐅᖅᓱᐊᓘᓪᓗ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᑯᐊᓚᓕᕋᒥᒃ ᓄᐃᑎᕆᓲᑦ ᐆᓇᖅᑐᓂᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᑉ ᓯᓚᑖᓅᔭᖅᑐᓂᒃ ᐅᑎᕐᓂᐊᒥᔪᓂᒃ ᓄᓇᒧᑦ ᐅᖅᑰᓯᒋᐊᕆᒍᑎᐅᓯᑦᓱᑎᒃ. ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒋᑦ ᐊᓂᕐᓂᓴᔭᑦᑎᓂᒃ ᐅᖅᑰᓰᒋᐊᕈᑏᑦ carbon dioxide-ᖑᓂᕋᖅᑕᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖅᓱᐊᓗᑦᓴᔭᖅ methane-ᖑᓂᕋᖅᑕᖅ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓄᐊᕕᐅᓯᓲᑦ ᐅᖅᑰᑎᑦᓯᓂᖓᓄᑦ ᓯᕿᓂᐅᑉ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᒃ ᐅᖅᑰᓯᓴᐃᓯᑦᓱᑎᒃ. ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᒍᑎᖓ ᑕᒪᑦᓱᒪ ᐊᑯᓂᐅᓕᖅᑐᒃᑯᑦ ᓂᕈᒥᑦᓯᐸᓪᓕᐊᓂᐅᑉ ᓱᕐᕋᐃᓂᖓ greenhouse effect-ᖑᓂᕋᖅᑕᖅ. ᓄᓇᕐᔪᐊᖅ ᓂᕈᒥᑦᓯᓕᕐᒪᑦ ᑕᑯᕙᓕᖅᑐᒍᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᑦᔨᐅᙱᑦᑐᒪᕆᒃᑯᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᕙᓕᕐᓂᖓᓂᒃ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒋᑦ ᐅᖅᑰᓯᕙᕐᔪᐊᓂᐊᓗᐃᑦ, ᓴᓗᐊᕐᓃᑦ ᓱᕈᔪᐃᑦᑑᓂᑯᖓᓄᑦ, ᐊᓄᕆᕐᔪᐊᓃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒪᕐᐱᐅᑉ ᐅᓕᑉᐸᓕᐊᓂᖓ ᐊᐅᑉᐸᓕᐊᓂᑯᖏᓐᓄᑦ ᐊᐅᔪᐃᑦᑐᓴᔭᐃᑦ ᐊᑯᑭᑦᑐᓂ ᓄᓇᕐᔪᐊᓗ ᐊᑖᓂ. ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᖅ ᓂᕈᒥᑦᓯᐸᓪᓕᐊᓕᖅᑐᖅ ᓯᑕᒪᕕᓪᓗᐊᑐᒥᒃ ᓱᑲᓐᓂᓴᒥᒃ ᐊᓯᓕᒫᖓᓂᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᑉ. ᑕᒪᓐᓇᓗ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᔪᒻᒪᕆᐅᓕᖅᓱᓂ ᐱᐅᓯᖅᑎᒍᑦ ᐆᒪᔪᖅᓯᐅᓂᐅᕙᑦᑐᓂᒃ ᐃᖃᓪᓕᐊᓂᐅᕙᑦᑐᓂᓪᓗ, ᓄᓇᒥᓪᓗ ᑕᕆᐅᑉ ᓯᓈᓃᑦᑐᓂᒃ ᓄᖑᑎᕆᓕᖅᓱᓂ. ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᓱᕐᕋᐃᔪᒻᒪᕆᐅᒋᕗᖅ ᐆᒪᔪᐃᑦ ᐱᕈᖅᑐᐃᓗ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᐃᓗ ᐆᒪᒍᓐᓇᑐᐃᑦ ᐱᐅᓯᑦᓴᔭᖓᓐᓂᒃ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓇᔪᒐᖓᑦ ᐆᓇᖅᓯᐸᓪᓕᐊᓂᕐᒧᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᓕᑐᐊᕐᒪᑦ ᐊᓯᐊᓂᒃ ᓈᒻᒪᒋᓂᖅᓴᒥᓂᒃ ᓇᔪᕋᑦᓴᒥᒃ ᕿᓂᓯᓲᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᓵᙵᓚᖓᒍᒪᒍᑦᑎᒍ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᓂᕐᓂᓗᑲᓕᐅᖅᑐᑦ ᓄᖑᑎᕆᐊᖃᓪᓚᕆᓕᖅᑕᕗᑦ. ᓴᓗᒪᓂᖅᓴᓂᒃ ᓄᑕᐅᓯᓕᕈᓐᓇᑐᓂᒃ ᐃᑯᒪᓕᐅᕈᑎᖃᖅᐸᓕᐊᖔᕐᓗᑕ ᐅᖅᑰᓯᓴᕈᑎᓕᐅᖅᐸᓕᐊᖔᕐᓗᑕᓗ. ᐃᓄᐃᑦ ᐅᓪᓗᒥᐅᓕᖅᑐᖅ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᑕ ᑲᑎᒪᕐᔪᐊᓂᕆᕙᓕᖅᑕᖏᓐᓄᑦ ᐃᓚᐅᕙᓪᓕᐊᓯᓚᐅᖅᓯᒪᑎᓪᓗᒋᑦ 40 ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᐅᖓᑖᓄᑦ ᓈᓯᒪᓕᖅᑐᑦ. 1977-ᒥ ICC-ᒃᑯᑦ ᓄᐃᑕᐅᒋᐊᙵᓯᒪᔪᑦ Eben Hopson-ᖑᓯᒪᔪᒧᑦ ᐅᑦᕿᐊᕕᒻᒥᐅᔭᒧᑦ Alaska-ᒥ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᑲᓇᑕᒥᐅᓂᒃ, ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᓂᒃ, Alaska-ᒥᐅᓂᒃ, Chukotka, Russia-ᒥᐅᓂᓪᓗ ᐊᑕᐅᓯᐅᓕᓗᑎᒃ ᑲᑎᒍᓐᓇᖁᔨᓕᖅᓱᓂ. At that time, we agreed that we would sponsor the very first Circumpolar Inupiat Conference in Barrow. ICC-ᒃᑯᑦ ᑭᒡᒐᑐᖅᑐᑦ 180,000-ᓂᒃ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᓲᓱᒋᔭᐅᓂᖃᑦᓯᐊᓱᓂ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᓄᑦ, ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓄᑦ ᑎᒥᖁᑎᒋᔭᐅᔪᖅ. ᐅᑉᐱᕆᔭᐅᓂᖃᑦᓯᐊᑐᖅ ᓲᖑᔪᒥᓪᓗ ᓂᐱᖃᖅᑎᓯᔫᑦᓱᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᓂᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᒨᓕᖓᔪᑦ ᐱᓪᓗᒋᑦ. ᐅᐱᓐᓇᕋᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓕᖅᑯᓯᖓ ᓱᕐᕋᑕᐅᖁᓇᒍ, ICC ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᕆᐊᙵᓯᒪᔪᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᓕᕆᔪᓂ 20 ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᐅᖓᑖᓅᓕᖅᑐᖅ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᔾᔪᑎᒋᑦᓱᒍ. ᐊᒥᓱᑦ ICC-ᒃᑯᑦ ᐅᖃᕈᑎᒻᒪᕆᓕᐊᕆᓯᒪᔭᖏᑦ ᓄᐃᑦᓯᓯᒪᔪᑦ ᐅᐃᒪᓇᖅᑑᓕᕐᓂᖓᓂᒃ ᐃᓄᓐᓅᓕᖓᓂᖓᓂᒃ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᑕ. ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᓵᙵᔭᐅᕙᓪᓕᐊᓯᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᖅ ᑲᑎᒪᒍᑎᐅᓯᑎᓪᓗᒍ Rio de Janeiro, Brazil-ᒥ 1992-ᖑᑎᓪᓗᒍ. ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᓯᒪᔪᖅ ICC-ᒃᑯᓄᑦ Mary Simon ᑲᑎᒪᔪᓃᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ 179-ᓂᒃ ᓄᓇᓂᒃ ᑭᒡᒐᑐᖅᑐᑦ ᐃᓚᐅᒻᒥᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑲᕙᒪᐃᑦ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ Rio Summit-ᒥ 1992-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᑲᑎᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ICC ᐃᓚᐅᑎᓪᓗᒍ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓯᖏᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓂᒃ ᑭᒡᒐᑐᖅᑐᐃᑦ ᐊᐃᓯᒪᒻᒥᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑦᓱᕉᑎᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖓ ᐅᖃᖅᑕᐅᓯᐊᒻᒪᕆᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ ᐅᓪᓗᒥᒧᑦ ᑎᑭᑦᓱᒍ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑐᒪᕆᐊᓘᒐᓗᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᓱᒃᑯᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᔾᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒍ. ᑐᕌᒐᖃᖅᓯᒪᔪᖅ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᑲᑎᒪᒍᑎᖃᕐᓂᖅ ᐃᓂᓪᓚᑎᑦᓯᒪᒍᑎᓕᐅᕈᑕᐅᒐᓱᐊᓯᑦᓱᓂ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᐊᐅᓚᔾᔭᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒧᑦ. ᐃᓄᐃᑦ ᒪᖃᐃᑦᑎᐅᒪᑕ, ᒪᖃᐃᑦᑎᐅᒐᑦᑕ, ᒪᖃᐃᑦᓱᑕᓗ ᓂᕿᑦᓴᑎᓐᓂᒃ ᑕᐃᒪᙵᑦ ᒪᖃᐃᕈᑎᖃᕐᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᓕᕐᓂᖓ ᐃᑉᐱᓇᖅᑐᒪᕆᐊᓘᓲᖑᒻᒪᑦ, ᒫᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓚᕿᓐᓂᖓ ᓇᑯᕆᔭᕋᓕ. ᓄᐃᑕᐅᔪᕕᓃᑦ ᐃᓚᖓᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᒥ Agenda 21-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ, ᐊᐅᓚᔾᔭᕆᐊᕈᑎᑦᓴᐅᓱᓂ ᑎᑭᐅᑎᕕᖃᕋᓱᐊᕐᓂᒥᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᕈᓐᓇᓂᕐᒥᒃ ᐊᓯᕐᕆᓂᐅᙱᑐᒃᑯᑦ ᐊᕐᕌᒍᖏᓐᓂ 2000. ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᒨᓕᖓᔪᖅ ᓄᐃᑦᓯᓯᒪᒻᒥᔪᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᑉ ᑐᙵᕕᓕᖅᑐᐃᒍᑎᖓᓂᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒥᒃ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᐊᖓᔪᒥᒃ. ᓄᓇᕐᔪᐊᑉ ᑲᑎᒪᕕᕐᔪᐊᖓᑕ ᐊᖏᕈᑎᒻᒪᕆᖓ ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᑦ ᓄᓇᖃᑎᒌᙱᑐᑦ ᑲᑎᒪᓂᖃᕈᑎᖃᖅᐸᓂᐊᓕᖅᑎᓗᒋᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂᒃ COP-ᖑᓂᕋᖅᑕᒥ. ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᑕ ᓱᕐᕋᐃᕙᓪᓕᐊᓂᖓ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᓯᒪᒻᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕐᔪᐊᒨᓕᖓᔪᖅ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖅ ICC-ᒃᑯᑦ ᐊᐅᓚᔾᔭᕆᐊᒻᒪᕆᒍᑎᖃᓯᓚᐅᔪᑦ ᑕᒪᑐᒥᖓ ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᒥ ᖃᐅᔨᔭᐅᑎᑦᓯᒐᓱᐊᓕᖅᓱᑎᒃ. December 2005-ᒥ ICC-ᒃᑯᑦ ᓴᐳᑦᑎᓯᒪᓚᐅᔪᑦ ᓈᒻᒪᓴᙱᓂᕋᐅᑎᒥᒃ ᑐᕌᖅᑎᓱᒍ Inter-American Commission-ᒃᑯᑦ ᓴᐳᒻᒥᔨᖏᓐᓄᑦ ᓇᐅᓕᒫᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᑎᑦᓯᒐᓱᐊᕈᑎᐅᓕᖅᓱᓂ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᑎᑕᐅᓂᖓᓂ ᐱᓇᓱᐊᕐᕕᒻᒪᕆᐅᔪᓄᑦ ᐊᒥᐊᓕᑲᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ. ICC-ᒃᑯᓂ ᐊᖓᔪᖅᑳᖑᒍᑎᒥᓂ Sheila Watt-Cloutier ᐃᓚᖃᖅᓱᓂ 62-ᓂ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᑲᓇᑕᒥᐅᓂᒃ Alaska-ᒥᐅᓂᓪᓗ ᑐᓂᔨᒋᐊᖅᑐᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᓈᒻᒪᓴᙱᓂᕋᐅᑎᒥᒃ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᒐᓱᐊᖅᓱᒍ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᕗᑦ ᓴᙲᓕᑎᑕᐅᓕᕐᒪᑕ. ᐊᓪᓛᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᓪᓚᕆᑦᑕᖏᑦ ᓴᙲᓕᑎᑕᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᓕᕐᒥᒪᑕ ᓯᕗᓂᕗᓐᓂ ᐃᓱᒫᓗᑦᓱᑕ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᒐᓱᐊᖅᓱᒍ ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᖅᓱᖓᓗ ᐊᒥᐊᓕᑲᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᓪᓚᕆᑦᑐᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ human rights-ᒨᓕᖓᔪᓂᒃ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᕗᓐᓅᓕᖓᔪᓂᒃ, ᖃᐅᔨᒪᔪᓂᒃ ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᖅᓱᖓ ᐋᖅᑭᓱᐃᒐᓱᐊᓯᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᑦ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ. ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᒐᓱᐊᖅᓱᒍ ᐊᑦᑕᓇᕐᓂᖓ, ᐊᓐᓂᓇᕐᓂᖓ, ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᖏᑦ, ᑕᐃᒫᒃ ᐱᔾᔪᑎᖃᕋᓱᐊᖅᓱᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐱᒋᐊᖅᑎᓯᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᑦ. ᑖᓐᓇ ᓈᒻᒪᓴᙱᓂᕋᐅᑎᒃ ᑐᙵᕕᖃᖅᓯᒪᔪᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᖑᓇᓱᑦᑏᑦ ᐃᓄᑐᖃᐃᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᒍᓯᖓᓐᓂᒃ. ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᒍᑎᐅᓯᒪᔪᖅ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐊᕙᑎᑦᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓅᒐᓱᐊᕈᑎᑦᑕ ᐃᓕᖅᑯᓯᖅᑕᓗ ᓱᒃᑯᑎᖅᑕᐅᓕᕐᓂᖓᓂᒃ ᓯᓚᐅᑉ ᐅᖅᑰᓯᕙᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ. ᐅᖃᐅᓯᖅᑕᖓ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᓄᐃᑕᐅᓂᖅᐸᐅᕗᖅ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ. ᓱᕐᕋᑕᐅᒍᑎᒋᓕᖅᑕᕗᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᓄᐃᑦᓴᐅᑎᒋᓚᖓᒻᒥᔪᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᒥ. ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᓕᒫᑦ ᐃᓕᑦᓯᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑎᓗᒋᑦ ᑕᒪᑦᓱᒪ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᐅᓯᒪᔪᖅ ᓱᓕᔪᕕᓂᐅᓂᖓ ᑕᑯᑦᓴᐅᓕᖅᑐᖅ. ICC-ᒃᑯᑦ ᐅᖃᕆᐊᖅᑐᕈᓐᓇᑎᑕᐅᓚᕆᓯᒪᔪᑦ Inter-American Commission-ᑯᓐᓄᑦ March 2007-ᒥ. ᑖᓐᓇ ᓈᒻᒪᓴᙱᓂᕋᐅᑎᒃ ᓄᐃᑎᕆᒍᑎᐅᓚᕆᓯᒪᔪᖅ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᕙᓪᓕᐊᓂᖓᑕ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᑉᐱᒋᔭᖏᑎᒍᑦ. ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᒐᓱᐊᖅᓱᒍ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᓐᓂᓇᕐᓂᖓ ᐃᓗᖅᑯᓯᕗᑦ, ᐊᑦᑕᓇᕐᓂᖓᓗ ᓯᑯᕗᑦ, ᐃᓛ ᐊᑯᓂᐊᓗᒃ ᐃᓄᒻᒪᕇᑦ, ᒪᖃᐃᑦᑏᑦ, ᐊᖑᓇᓱᑦᑏᑦ ᖃᐅᔨᖃᑦᑕᓯᒪᓕᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᓱᕐᕋᐸᓪᓕᐊᓂᓪᓚᕆᐊᓗᖓᓂᒃ ᐊᖅᑯᑏᑦ ᐊᑐᓲᖏᑦ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᒐᓱᐊᖅᓱᒍ ᑖᓐᓇ ᐱᒋᐊᖅᑎᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕗᑦ. ICC-ᒃᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᐸᒥᔪᑦ ᐃᓄᒃᑎᒎᓕᖓᔪᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᒍᓯᖏᓪᓗ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᐃᓚᒋᔭᐅᑎᑦᓱᒋᑦ ᑲᕙᒪᐅᖃᑎᒌᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᑕ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᕕᖓᓂ IPCC-ᖑᓂᕋᖅᑕᒥ. ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᑦ ᑲᑎᒪᕕᕐᔪᐊᖓᑕ ᑎᒥᖁᑎᖓ ᕿᒥᕐᕈᔨᐅᔪᖅ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂᒃ ᓱᑯᐃᔭᐃᓂᒃᑯᑦ. ICC-ᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᒪᒐᓱᐊᖅᑎᐅᓂᕐᒥᒃ ᑐᓵᒋᐊᖅᓯᒪᒍᓐᓇᑐᓕᐊᖑᓚᐅᔪᑦ March 2021-ᒥ. ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᓱᑕ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓂ ᑕᐃᒪᐃᒍᓐᓇᑎᑕᐅᓯᒪᔪᒍᑦ. ᐊᒥᓱᒻᒪᕆᐊᓗᐃᑦ 100-ᓃᑦᑐᑦ ᓱᑯᐃᔭᐃᔩᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᒥ ᐱᓯᒪᔪᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᑐᑦ IPCC-ᒃᑯᑦ ᕿᒥᕐᕈᑎᒋᓯᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᓄᐃᑎᕆᔨᐅᑦᓱᑎᒃ. ICC-ᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᒪᔨᒻᒪᕆᐅᓂᕋᖅᑕᐅᓂᒃᑯᑦ ᕿᒥᕐᕈᔨᐅᑎᑕᐅᓲᑦ ᐃᓗᓪᓕᑐᐃᖃᑕᐅᓯᒪᓕᖅᓱᑎᓪᓗ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓕᐊᓂᒃ ᐱᑦᔪᑎᓕᓐᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᑉ ᓄᓇᖏᓐᓂᒃ. Dr. Dalee Sambo Dorough ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᓯᒪᔪᖅ ICC-ᒃᑯᓄᑦ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓕᐅᖃᑕᐅᓪᓚᕆᑦᓯᒪᔪᖅ IPCC-ᒃᑯᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᓕᐊᕆᓯᒪᔭᖓᓂ ᐃᒪᖅᐱᐅᑉ ᓯᑰᓪᓗ ᒥᑦᓵᓄᑦ. The work of the Inuit Circumpolar Council within the Intergovernmental Panel on Climate Change has been significant, and it's important because not only is understanding Western science about climate change crucial for the Intergovernmental Panel, but significantly, Indigenous knowledge, the firsthand observations of our people, and the knowledge that we hold about our communities needs to be factored in and considered as a way of knowing about the impacts of climate change upon our people and our communities. ᑖᓐᓇ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᒃ ᐅᖃᐅᓯᖅᑕᖃᑦᓯᐊᑐᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᒋᓯᒪᓕᖅᑕᖏᓐᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᐊᒥᓱᓂ. ᓄᓇᕐᔪᐊᑉ ᓂᕈᒥᒃᓯᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐊᐅᓴᐃᔪᒻᒪᕆᐅᓕᖅᑐᖅ ᓯᑯᒥᒃ, ᐊᐅᔪᐃᑦᑐᓂᒃ ᓄᖑᑎᕆᓕᖅᓱᓂ, ᐊᐳᓯᖅᑲᔨᑦᓯᐊᕈᓐᓇᐃᑎᑦᓯᓱᓂ, ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᓪᓗ ᐃᒪᖅᐱᖓᑕ ᓯᑯᖓ ᐊᑦᑕᓇᖅᓯᑎᑦᓱᒍ, ᓵᓪᓕᐸᓪᓕᐊᒧᑦ ᓄᓇᐅᓪᓗ ᐃᑭᐊᖓ ᖁᐊᖅᓯᒪᓂᖓ ᐊᐅᑦᑎᓕᖅᓱᒍ. As Eben Hopson said decades ago, we have intricate knowledge that we've seen no others demonstrate. So we have to bring our voices and our representatives so that we can demonstrate that knowledge to the Intergovernmental Panel on Climate Change. ᐊᒥᓱᒐᓚᐃᑦ ᐊᓪᓗᕆᐊᕐᓂᐅᓯᒪᓕᖅᑐᑦ ᓄᖅᑲᑎᑦᓯᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂᒃ. 1997-ᒥ ᔮᐸᓃᓰᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ Kyoto-ᒥ ᐊᖏᕈᑎᒻᒪᕆᒃ ᐱᔭᕇᖅᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᓄᐃᑎᕆᒍᑎᐅᑦᓱᓂᓗ ᐊᑑᑎᔭᐅᒋᐊᖃᓪᓚᕆᓕᖅᑐᓂᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᓄᑦ ᐊᓂᕐᓂᓗᑲᓕᐅᕈᑎᑦᓴᔭᓂᒃ ᐃᑯᓪᓚᑎᑦᓯᒋᐊᖁᓕᖅᓱᒋᑦ 2008-ᒥᑦ 2012-ᒧᑦ. 2015-ᒥ Paris ᐊᖏᕈᑎᖓ ᓄᐃᑕᐅᓚᐅᔪᖅ COP21 ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖓᓂ. ᑖᓐᓇ ᐊᖏᕈᑎᒃ ᓯᕗᓂᖃᕋᓱᐊᖅᑐᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᑉ ᐅᖅᑰᓯᕙᓪᓕᐊᓂᖓ ᓂᓪᓚᐸᓪᓕᐊᖔᖁᓪᓗᒍ. ᐱᓇᓱᕝᕕᔪᐊᖃᓚᐅᖅᑎᓇᒍ ᐅᖅᑰᓂᐅᕙᑦᑐᕕᓂᕐᒥᒃ ᐅᓄᕐᓂᓴᐅᒐᓛᐱᑦᑎᓗᒍ 1.5 Celsius-ᓄᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᐊᓗᐊ ᓱᒃᑯᐊᕿᒍᑎᐅᖁᓇᒍ. ᑖᓐᓇ ᑎᑭᐅᑎᓚᖓᒍᑦᑎᒍ ᐊᓂᕐᓂᓗᑲᓕᐅᕈᑏᑦ ᕿᑎᖅᑲᓕᒫᖏᑦ ᓇᑲᑕᐅᓯᒪᒋᐊᓖᑦ 2030-ᖑᓕᖅᐸᑦ. ICC-ᒃᑯᑦ COP21 ᑲᑎᒪᓂᖓᓄᑦ ᐃᓚᐅᓯᒪᔪᑦ Paris-ᒥ. ᐅᑲᓕᖅ ᐃᔨᑦᓯᐊᖅ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᓚᐅᔪᖅ ICC-ᒧᑦ ᑐᓴᕋᑦᓴᑎᒍᑦ ᐃᒪᐃᓕᓯᒪᔪᖅ. ᐃᓄᐃᑦ ᓂᐱᖓ ᑐᓴᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᖏᖃᑎᒌᒐᓱᐊᕐᕕᓂ, ᑐᖅᓲᖑᔭᓂ, ᑲᑎᒪᔪᓂ, ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᕐᓂ, Paris-ᒐᓴᐅᑉ ᐊᖅᑯᑎᖏᓐᓂ. ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑎᖃᓚᐅᖅᑯᒍᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ, ᖃᐅᔨᒪᔪᒻᒪᕆᐅᓂᖏᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᖁᓪᓗᒋᑦ, ᐊᓯᑦᔨᒋᐊᕆᐊᖃᕐᓂᐅᑉ ᐃᑯᓪᓚᑎᑦᓯᒐᓱᐊᕐᓂᐅᓗ ᑭᙴᒪᓇᓕᕐᓂᖓ ᓄᐃᖁᓪᓗᒍ, ᐱᓇᓱᐊᕆᐊᖃᓕᕐᓂᕗᓪᓗ 1.5 Celsius ᑎᑭᐅᑎᔭᐅᖁᓪᓗᒍ. ᐅᓇ ᓄᐃᑎᑕᐅᓯᒪᔪᖅ Guardian-ᒥ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᔪᖅ 1.5 Celsius ᑎᑭᐅᑎᒐᓱᐊᖅᑕᐅᓂᖓ ᐱᔭᕆᐊᑐᔪᒻᒪᕆᐅᓚᖓᒋᐊᖓ. ᐊᓂᕐᓂᓗᑲᓕᐅᖅᑐᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᒪᑕ Paris-ᒥᓂᑕᕐᒥᒃ ᐊᖏᕈᑎᖃᓕᕋᓗᐊᖅᑎᓗᒍ. ᑕᒐᓪᓚ 2020 ᐱᒋᐊᖅᑲᒥᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᖅ ᖃᐅᔨᖃᑦᑕᓯᓚᐅᔪᖅ ᓯᓚᕐᓂᓗᕙᕐᔪᐊᓂᐊᓗᒻᒧᑦ ᓱᒃᑯᐊᕿᖃᑦᑕᓕᖅᑐᓂᒃ. That sweltering heat isn't unique to the U.S. New highs set in Canada and Peru this week, and Beijing reported nine straight days of temperatures topping 95 degrees. ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑕᕆᐅᑉ ᓯᑯᖓᑕ ᐊᐅᑉᐸᓕᐊᓂᖓ ᓯᓚᕐᓂᓗᕙᕐᔪᐊᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓯᓚᐅᔪᖅ. Pacific ᐃᒪᖅᐱᖓᓂ ᐱᔪᖅ ᐊᓄᕆᕐᔪᐊᖅ ᑎᑭᐅᑎᓚᐅᔪᖅ Alaska-ᒧᑦ ᐊᓂᕐᕋᕆᔭᐅᔪᑦ ᑎᑦᑕᐅᕋᓚᕿᑦᓱᒋᑦ. Pacific typhoon over the weekend. Authorities are currently assessing ᐊᑯᑭᑦᑐᓂ ᐊᐅᔪᐃᑦᑐᐃᑦ ᐊᐅᑉᐸᓕᐊᓂᖓ ᓱᑲᓯᔪᒻᒪᕆᒃ ᐅᓕᑉᐸᓕᐊᒍᑎᐅᓕᖅᓱᓂ ᐃᒪᖅᐱᒧᑦ. ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᑲᓇᑕᒥ, ᓄᓇᐅᑉ ᓯᕐᒥᖓ ᓯᑑᖅᑐᕕᓂᐅᓯᒪᔪᖅ Hudson Bay ᓯᔾᔭᖓᓂ. British Columbia-ᒥ ᓇᐹᖅᑐᖏᑦ ᐃᑯᐊᓪᓚᕙᕐᔪᐊᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᓕᒋᔭᐅᔪᖅ ᓄᖑᑕᐅᑦᓯᐊᓯᒪᔪᖅ ᐅᓕᕐᔪᐊᓂᖃᕐᓂᐊᓕᕐᒥᓱᓂ. 2020 ᐅᐱᕐᖔᖓᓂ Europe ᐅᖅᑰᓯᕙᕐᔪᐊᑐᐊᓘᓚᐅᔪᖅ ᓄᓇᖓ ᓴᓗᐊᖅᑐᐊᓘᓚᕿᑦᓱᓂ ᐃᑯᐊᓪᓚᖃᑦᑕᓕᖅᑎᓗᒋᑦ ᓇᐹᖅᑐᐃᑦ. With the severe heat wave hampering efforts to control the inferno. Germany-ᒥ ᑰᒑᓗᒃ Rhine-ᖑᓂᕋᖅᑕᖅ ᓴᓗᐊᓕᖅᑐᖅ ᐅᓯᑲᑦᑕᐅᑎᓄᑦ ᐊᑐᖅᓴᐅᒍᓐᓇᐃᐸᓪᓕᐊᓕᖅᑐᖅ ᐊᓪᓛᑦ. Australia-ᒥ ᐅᖅᑰᓯᕙᕐᔪᐊᕆᐅᖅᑐᐊᓘᓯᒪᔪᖅ ᓄᓇ ᐃᑯᐊᓪᓚᓚᕿᔮᓘᑦᓱᓂ ᐅᓪᓗᖅ ᐅᓐᓄᐊᖅᑑᔮᖅᓱᒍ. COP27 ᑲᑎᒪᓂᐅᓛᓕᖅᑎᓗᒍ ᐅᓕᕐᔪᐊᓂᐊᓗᖃᓕᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖅ Pakistan-ᒥ ᐊᒥᓱᒐᓵᓗᐃᑦ ᐊᓂᕐᕋᐃᖅᑕᐅᓚᕿᑎᓪᓗᒋᑦ. ICC ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᖏᑦ ᑎᑭᑦᑎᓗᒋᑦ Sharm El Sheikh, Egypt-ᒧᑦ November 2022-ᒥ ᓱᖅᑯᐃᓚᕆᓕᓚᐅᔪᖅ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᒃ ᐅᐃᒪᓇᖅᓯᔪᒦᑦᑎᓯᓕᕆᐊᖓ. ICC ᑲᓇᑕᒥ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ Lisa ᖁᐱᕐᕈᐊᓗᒃ ᑖᕙᓃᓚᐅᔪᖅ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᑐᓴᖅᓴᐅᑎᑦᓯᒋᐊᖅᑐᓱᓂ. Inuit Nunaat, our circumpolar homeland, is warming three to four times faster than other parts of the world. And climate change is happening not caused by our own region, our own people, but coming from the exterior. And yet we are experiencing climate change a lot more than those who are causing it. ICC ᖃᓄᐃᓕᖓᖁᔨᒍᑎᒥᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓚᐅᔪᖅ COP27 ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖓᓂ, ᑕᓪᓕᒪᓂᒃ ᐃᒪᐃᖁᔨᒍᑎᑕᖃᖅᓱᓂ. ᓯᕗᓪᓕᐹᖅ ᐃᒪᐃᖁᔨᒍᑎᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᑦ ᐊᐅᓚᑦᑕᓴᐅᑎᒋᒋᐊᖃᓕᖅᑐᑦ ᓵᖓᔭᐅᖁᓪᓗᒍ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᓲᓱᒋᑦᓯᐊᓗᒍ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖓ ᐃᒻᒥᓂᖅᓱᕈᓐᓇᕈᒪᓂᕐᒧᑦ. ᑐᖓᓕᐊ ᐃᓚᐅᖁᔨᔪᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᒻᒪᕆᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᑦ ᐅᖄᒍᑎᖃᓕᖅᐸᑕ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂᒃ. ᐱᖓᔪᐊᑦ ᐊᔭᐅᕆᔪᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᓂᖓ ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᑕᐅᔪᑦᓴᐅᑎᓪᓗᒍ ICC-ᒃᑯᑦ ᐱᐅᓯᑦᓴᔭᓕᐊᕆᓯᒪᔭᖏᓐᓄᑦ ᓇᓚᒍᑦᓯᐊᑐᑎᒍᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᒋᐊᖃᕐᓂᒧᑦ. ᓯᑕᒪᖓᑦ ᐊᔭᐅᕆᔪᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᐃᓕᑕᖅᓯᒋᐊᖃᓕᕐᓂᖓᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᑉ ᐊᕙᑎᖓᑕ ᐱᒻᒪᕆᐊᓘᓂᖓᓂᒃ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᖃᓄᐃᓘᕈᑕᐅᑎᓪᓗᒍ. ᐲᑕ ᐃᕐᓂᖅ ᑲᑎᒪᒋᐊᖅᓯᒪᔪᓄᑦ ᐃᓄᑐᖃᕆᔭᐅᔪᖅ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐃᓕᖅᑯᓯᖓᓂᒃ ᑭᒡᒐᑐᖅᑐᖅ ᐅᖃᓚᐅᔪᖅ ᑕᒪᑦᓱᒪ ᒥᑦᓵᓄᑦ. When you consider where I come from, I was born in an igloo and lived in an igloo for the first 11 years of my life. And I learned how to do traditional weather forecasting from my father, who was born into a Stone Age society. For most of his life, he did his weather forecasting because weather forecasting is an extremely important aspect of Inuit culture as a hunting society. He would look at the clouds in the sky, and he would study the sky, the clouds, the formation of the clouds, and the wind, where the wind was coming from. And so the next day, he would go out hunting when he knew that it was going to be a really nice weather tomorrow. And sure enough, tomorrow is going to be a really nice day. So I would go out hunting with him, caribou hunting and seal hunting and things like that. Well, today, weather forecasting, traditional weather forecasting is no longer accurate, unfortunately, because of the climate change and global warming. ICC-ᒃᑯᑦ ᖃᓄᐃᓕᖓᖁᔨᒍᑎᖓᓃᑦᑐᖅ ᑕᓪᓕᒪᖓᑦ ᐊᔭᐅᕆᔪᖅ ᑲᕙᒪᓐᓂᒃ ᐃᓕᑕᖅᓯᖁᓕᖅᓱᒋᑦ ᓱᓕᙱᑐᓂᒃ ᐹᖅᓯᖓᐅᑎᒍᑎᐅᔪᓂᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᒐᓱᐊᖅᑐᓄᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᓯᒪᓕᕇᖅᑐᓄᓪᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ. ICC-ᒃᑯᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ Sara Olsvig ᑕᒪᑐᒥᖓ ᐅᖃᐅᓯᖃᓚᐅᔪᖅ COP27 ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖓᓃᑦᓱᓂ. Here at the COP, we are focusing on how to distribute money that is being put into boxes of very strict and one-dimensional views of how the world is. So we also come with the message of recognizing the false dichotomy of dividing the world into developed and developing. It is a hierarchical way of thinking that is not helping indigenous peoples to truly be recognized as equal to all other peoples. ICC-ᒃᑯᑦ ᑐᓴᒐᑦᓴᑎᒍᑦ ᓄᐃᑦᓯᓚᐅᔪᑦ COP27 ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖓ ᐊᓪᓗᕆᐊᕐᓂᕋᖅᓱᒍ ᐊᑕᐅᓯᕐᒧᑦ ᒪᕐᕉᓄᓪᓗ ᑭᖑᑉᐱᐊᒥᑦᓱᓂ. ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᖅ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖅ ᐱᐅᓕᔭᐅᓚᕿᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᖏᕈᑎᓕᐊᖑᒋᐅᖅᑐᒧᑦ ᓄᐃᑦᓯᒍᑎᐅᓚᖓᓗᓂ ᑮᓇᐅᔭᓂᒃ ᐊᑭᓖᒍᑎᐅᕙᓐᓂᐊᑐᓂᒃ ᐊᔪᖅᓴᑐᒥᐅᓂᒃ, ᐊᓯᕈᔾᔨᐊᖃᖅᐸᑕ ᓱᒃᑯᑕᐅᔾᔨᐊᖃᖅᐸᑕᓗ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ. ᓈᒻᒪᙱᑦᑐᖃᓚᐅᕐᒥᔪᖅ COP27 ᐊᖏᕈᑎᓕᐊᖓᓂ. ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᓇᐅᓕᒫᓪᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᑕᐃᔭᐅᖅᑳᒪᑕ. ᑕᐃᒪᐃᒐᓗᐊᖅᑎᓗᒍ ICC ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ Sara Olsvig ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐅᖃᐅᓯᕆᒍᒪᔭᕗᑦ ᐃᒫᖓᐃᖁᔨᒍᑎᕗᓪᓗ ᑐᓴᖅᑕᐅᓯᐊᓚᐅᖅᑐᑦ ᓇᓂᓕᒫᖅ. ᑲᑎᒪᒋᐊᖅᓯᒪᖃᑎᕗᑦ ᐅᖃᐅᓯᖃᕈᓐᓇᕕᖃᓚᐅᕐᒪᑕ ᑲᑎᓯᖃᑦᑕᓱᑎᓪᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᔪᓂᒃ, ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔫᖃᑎᒥᓂᒃ ᑲᕙᒪᐃᓪᓗ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᖏᓐᓂᒃ. If we don't achieve our goal now, achieve it in the near future, in the far future, for our children, for our grandchildren. That's what we are here for. ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖃᕐᓂᕗᑦ ᑲᔪᓯᕗᖅ. ᐸᕐᓇᑐᑐᖃᐅᓕᕐᒥᔪᒍᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᐱᖃᕈᑎᑦᓴᖏᓐᓂᒃ ᓯᕗᓂᕐᒥ ᑲᑎᒪᓂᐅᖃᑦᑕᓛᕐᒥᔪᓂ. ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᔭᕆᐊᑐᔪᒻᒪᕆᐊᓗᒃ. ᓱᕐᕋᐃᔪᒻᒪᕆᐅᑦᓱᓂᓗ ᓄᓇᓕᐅᔪᓂᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᒥ. ᐊᑕᐅᓯᑐᐃᓐᓇᒧᑦ ᓄᓇᒧᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᒋᐊᓪᓚᕕᖃᙱᑐᖅ. ᐃᓄᐃᑦ ᑕᒪᑐᒥᖓ ᖃᐅᔨᒪᓯᒪᓕᖅᑐᑦ ᐊᑯᓂᐊᓗᒃ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ICC-ᒃᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᓚᕿᕙᑦᑐᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒥᑕ ᐃᒻᒧᐊᓂ. ᐅᖃᐅᓯᕆᕙᑦᑕᕗᑦ ᓴᖑᓚᐅᖅᓯᒪᙱᑐᑦ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒋᐊᖃᓪᓚᕆᒐᑦᑕ ᓵᖓᓯᓗᑕ ᓄᓇᕐᔪᐊᑉ ᐊᑦᓱᕉᑎᖏᓐᓂᒃ, ᓇᕝᕚᕋᓱᐊᕐᓗᑕᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᓱᒃᑯᑎᕆᓗᐊᕇᒃᑯᑎᑦᓴᓂᒃ. ᐃᓄᐃᑦ ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᓐᓇᓂᖓ ᖃᐅᔨᒪᔫᓂᖓᓗ ᐃᑲᔪᖅᓯᒪᕆᒍᓐᓇᑐᖅ. ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓪᓗᑎᒃ ᓈᒻᒪᓂᖅᓴᐅᒍᓐᓇᐳᖅ ᐊᑦᓱᕉᑎᐅᔪᑦ ᓵᖓᓗᒋᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᖅ ᐃᓱᕐᕆᓇᕐᓂᓴᐅᖁᓪᓗᒍ. ᐃᓄᐃᑦ ᓂᐸᖃᙱᐸᑕ ᐅᖃᐅᓯᖅᑕᖏᑦ ᓯᑰᑉ ᐊᐳᑎᐅᓪᓗ ᐊᓯᐅᑐᐃᓐᓇᕋᔭᖅᑐᑦ ᐃᓱᖃᙱᑐᒧᑦ. Today we stand on the shoulders of our former leadership and the work of the many, many Inuit experts and knowledge holders who have contributed throughout time. So much have been achieved by ICC, and much is yet to be achieved. The global agenda is now focused on green transition, on loss and damage and equitable funding, and all of this must be based on our human rights. It is an utmost important task for us to inform the global community of what we consider climate justice to be. Our focus is on full and effective implementation of our rights in all processes. No efforts or initiatives should impair our inherent right of self-determination, and no action should be taken in the name of a greater good if it violates Inuit rights. We will continue our strong advocacy and hard work on behalf of all Inuit.